اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. De' tapalai? Ah, manrasa majelis taklim e ko de' napalai Sayyidul Istighfar. Tapala' lalo iyaro, Bu. De'gaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala lao ri sininna nabie, sininna nabie. De'gaga paddoangeng, sininna nabie ipanoreng maneng paddoangeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nabitta ipanoreng paddoangeng dari semua doa yang diturunkan. Ayat Kursi turun, Suratul Fatihah, Surah Al-Ikhlas, de' nengka naterri ibellisi kecuali Sayyidul Istighfar, nappai ibellisi terri sampai matanya bengkak, kata Nabi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم مؤسسين جميعا. شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخوان في الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kami muliakan dan kami takzimi, para alim ulama, para tokoh masyarakat, Pak Imam, serta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus pelaksana kegiatan kita pada malam hari ini, ibu-ibu majelis taklim yang insyaallah semoga kesemuanya mendapatkan rahmat, magfirah, dan juga senantiasa mendapatkan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara lagi, Kak. Oh, iya. Pertama, iya, ko to mabbicara wettu, maka sitongenna Puang Allah Ta'ala engka memetto tu aga-aga naistimewakan dibandingkan sibawa laing. Mulai manusia ada yang diistimewakan, nabi saja ada yang diistimewakan, malaikat ada diistimewakan, bulan itu ada yang diistimewakan, hari-hari tertentu juga engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Dalam 24 jam itu juga ada waktu yang diistimewakan oleh Allah. Ko to mabbicara wettu. Kemudian kalau kita berbicara tempat, juga ada tempat yang diistimewakan oleh Allah. Seperti Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Di Makkah itu juga ada waktu-waktu yang ada tempat-tempat istimewa. Di Madinah juga demikian. Jadi, bahkan masjid itu juga adalah tempat yang istimewa, Bapak. Karena tempat ini tidak mungkin dibangun masjid seperti ini narekko de'na sisambung sibawa Nabitta. Sebab saya pernah baca dalam satu risalah, makkeda iyaro Nabitta sebelum mate, sebelum beliau berpulang ke rahmatullah, itu berwasiat, "Kelak ketika aku wafat nanti, mandikan aku dengan air sumur Gars." Jadi itu Nabitta icemme tennia air sumur Samsam, tapi air sumur Gars. Itu di Madinah. Nah, iyaro Nabitta ketika dimandikan, itu air mandinya tidak jatuh ke tanah, tapi justru itu berputar dan naik ke langit. Jadi air mandi Rasulullah itu tidak jatuh ke tanah. Nah, setelah Rasulullah wafat, hujan pertama turun itu, dari situ air mandi itu turun mengikuti air hujan. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun masjid dan musalla. Jadi, yaitu onrongnge bangungengnge masigi siba musalla itu tidak sembarang. Di situ pernah menetes air mandi Rasulullah. Makanya masjid dan musalla itu terkoneksi langsung dengan Rasulullah. Makanya yaitu ampai masigi e naliseri Puang Allah Ta'ala pammase ilalenna. Makanya ko to tama tu kita membaca Allahummaftah li abwaba rahmatik. Di situ pakai abwaba. Banyak pintu. Nah, makanya tempat itu ada yang diistimewakan. Nah, kita ini berada pada penghujung tahun. Bulan Muharram itu adalah bulan haram. Istilahnya bulan yang juga dimuliakan oleh Allah. Iya ko makkasiwiangngi okko ulengnge itu diistimewakan juga. Tapi sitongenna Nabitta narampei makkeda puasa satu hari di bulan Muharram itu setara dengan 30 hari di luarnya. Jadi sitongenna tu iya uleng Muharram e, uleng makanja yonroi mappuasa. Nasaba iya ko tulle mappuasa siesso itu pada ko 30 essona mappuasa. Khusus bulan Muharram. Kemudian nanti ada 10 yang disebut hari Asyura. 10 Muharram itu menghapuskan dosa satu tahun yang lalu. Jadi, yako yappuasangngi matu 10-na Muharram, sitauttu dosa nalegga, nasussu. Itu satu tahun yang lalu. Makanya, uleng Muharram nomoro siddi bulan puasa. Istilahnya uleng yonroi mappuasa. Cuma, iyaro Nabitta wettunna nappuasang uleng Muharram di 10 Muharram, itu Asyura, namo Yahudi mappuasa to. Kaum Bani Israel itu berpuasa. Jadi, itu Yahudi nappuasa ti 10-na Muharram. Makanya Nabitta makkutanai, makkeda magi mappuasa ko 10-na Muharram. Makkedai, kami bersyukur karena Allah menyelamatkan Nabiullah Musa alaihissalam dari kejaran Firaun. Makkedai Nabitta, saya yang lebih berhak berpuasa. Iya lebih berhak mappuasang iya tu. Makanya sitongenna tu puasa Muharramnge biasa puasa wajib. Puasa 10 Muharram itu dulu puasa fardu, wajib. Cuma pas turun perintah puasa Ramadan, itu dirubah menjadi sunnah. Iya. Makanya makkedai Nabitta, saya pun akan puasakan itu. Cuma makkedai sahaba'e, de' toga na to pada sibawa Yahudi, nasaba mappuasa tu, mappuasa tokki. Makkedai Nabitta, kalau begitu, nanti tahun depan kalau saya masih mendapati bulan Muharram, maka saya akan puasakan dua hari. Wappuasati aserana, wappuasati seppulona. Dari sinilah sehingga kita disunnahkan ada dua pendapat. Makkeda isunnakangngi mappuasa 10 Muharram sekaligus 9 Muharram. Itu sebagai nasarnya Rasulullah, tinjakna Nabitta yang tidak sempat ditunaikan. Tapi makkedai tau panrita, puasa di situ untuk membedakan dengan Yahudi. Makanya bisa 9 dan 10 atau 10 dan 11. Jadi makkiro. Jadi wedding iya puasa 9-na siba 10-na, wedding to atau kalau tidak 10 dan 11. Yang penting beda dengan orang Yahudi. Nah, iyanatu ampai engka makkeda yang penting apakah ambil satu hari setelahnya. Jadi 10, 11. Atau kita ambil 9, 10. Ah, engka tau panrita makkeda iya ko takko natuji esso Juma 10-na, ambil puasa hari Kamis sekaligus puasa sunnah Kamis. Niatkan toni puasa Muharram. Nah, makkiro. Jadi makanya kan tinggal idi mani matu. Ya, kalau makkadaki meka mappuasangi 9-na siba 10-na siddi idi mani bawang. Meki mappuasa mappammulai 1 lettu 10 idi mani bawang. Meki mappuasangi siuleng bujuru salama 1 Muharram sampai terakhir idi mani bawang. Yang penting ya magala e mappuasa, appuasani. Tapi kalau tidak mampu puasa, de tulle mappuasangi, kan itu padilanya tadi, keutamaanna. Yasengnge padila keutamaan. Istilahna manfaat yang terkandung di dalam puasa itu. Makkedai Nabitta, mappuasangi 10-na Muharram itu nasussu dosae sitaungnge tana. 12 uleng dosa nalegga. Jadi ko mappuasaki okkoro 10-na Muharram. Ah, iya ko de tulle iyaro, de tulle mappuasa nasaba engka tu tau de meto nulle mappuasa. Biasa makkeda namu iya tu ramalang seddi mapeddi ulu tokki. Biasa begitu. Namu iya tu ramalang si panrasa-rasa tokki mana me sitambai. Nah, karena mungkin tidak kuat puasa, maka saya anjurkan untuk banyak bersedekah. Utamanya assidekkaki okkoro matu 10-na Muharram. Magai? Engka riwayat al hadis au kama qal, walaupun ada nanti yang melemahkan hadis ini, ada mengatakan hadis dhaif, ada mengatakan hadis hasan, ada mengatakan hadis hasan li ghairi. Makkeda nigi-nigi mappanre okko 10-na Muharram, padai appalanna narekko napanrei sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siapa yang memberi makan di 10 Muharram itu setara dengan pahala memberi makan kepada seluruh umat Rasulullah, mulai yang pertama sampai yang terakhir. Ah, iyanatu ampai di 10 Muharram biasa mappeca tauwe. Tau? De napeca tauwe. Asian rupa. Tujuh macam ya. Pitung rupa ya. Biasa mappeca pitung rupa. Saya kasih tahu dasarnya. Itu bukan dari Nabi, Rasulullah. Dia tetap dari Nabi dan Rasul, tapi bukan dari Rasulullah. Iyaro wettunna nakenna tsunami lino, itu di masa Nabi Nuh. Tellengi lino. Ketika bumi ini tenggelam, itu Nabi Nuh itu diperintahkan oleh Allah untuk kasih naik kaumnya. Napenre umatna. Sekaligus menaikkan tujuh macam makanan. Pitung rupa anre napenre, termasuk gandum, itu disuruh kasih naik. Selama tenggelam itu selama 40 hari. Nanti perahunya Nabi Nuh itu sandar, nasaba mettini wae itu di 10 Muharram. Nah, wettunna sandar lopinna Nabi Nuh kapalnya, kurangi anrena, na mega tau memanre. Maka dia berdoa supaya makanan itu dicukupkan. Itu ada di kitab itu doanya. Iyanatu nabaca tauwe ko mappabbottingi biasa, namitau ko de nagenna anrena. Iya, nabaca iya tu, de nanre tauwe tapi de nacappu. Genna. De bapak gurung iya. Iya. Saya kira ada itu yang dibaca. Itu yang Nabi Nuh berdoa. Kemudian turunlah perintah. Nah, paturu parenta Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, makkeda podangi Nabi Nuh, napasigaru iya tu anre na pitung rupa. Nappa nanasu, tapi suruh memperbanyak airnya. Suruh pegai waena. Iya kongka aga-aga inasu cedde mi isa'na na mega waena mancaji pecai. Kan di situ dasarnya. Magi na pitung rupa karena memang makanannya tujuh macam. Iyanatu dasar nakkada mappeca pitung rupa. Nasaba cedde memettomani anrena iampai isuro pegai waena. Makanya perintah mappeca sebenarnya bukan. Perintah di situ perintah bersedekah makanan. Cuma iya ko mappecaki cedde modalakna nawedding manre tauwe. Makanya iya idi tau sogie aja takaciu-ciu mappeca. Itu appanre sukkuki untuk orang miskin yang kurang mampu, appecani cedde modalakna, weddingi mappanre. Paham ya? Ideni suro te mappeca, isuromi massidakka anre. Cuma iya ko mannasu manengi te, mega tau de namampu, makanya to kasiasia nangka kalukunna ciddi, golla dua batu, werre dua kaca, gennani lima tau de nacappu, iyanatu ampai makkada supaya massidakkaki. Tetap mappeca supaya de nasiaga modalakna. Mega to tu tau sogi macco topa mappeca, pitung rupa topa. Iya, aja na, appanre sukku ni di tau sogi e. Gitu ya. Iya, orang yang mampu silakan memberi makan di situ. Nasaba pahalanya tadi itu setara dengan yalengi pada ko makkada isidakkai maneng sininna umatna Nabitta. Saking keistimewaannya. Nah, untuk bulan Muharram, ini saya tekankan, de namona iya manenna Nabie, engka maneng kaitanna sibawa Asyura. Hampir semua, Pak. Mulai Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Yunus. Itu semua ada kaitannya dengan Asyura. Makanya iyanatu ampai sitongenna, iya ko engka tau melo lette bola baru, ina makanja ladda ko kui 10-na Muharram. Iya ko engka tau melo pammulai jama-jamang, ina oko 10-na Muharram. Nasaba magai, esso asalamakeng memetto iyaro. Esso asalamakeng memetto, magi tegere. Nabi Adam, itarima toba'na, okko 10-na Muharram. Na 40 taung sujud, de nitarima toba'na, okko meni 10-na Muharram, nappa itarima. Apa iya tu Nabi Adam kesalahanna ciddi bawang. Dia memakan buah khuldi, iyaro bah kesalahanna nipassu pole suruga. Yopo idi makai galasatta nameki tama suruga. Itu Nabi Adam, Pak, ciddi bah kesalahanna, naipassu pole suruga. 40 taung sujud millau toba, nappa itarima. Na idi siaga dosata. Nappa ki melo tama suruga. Micawa Nabi Adam, mitaki, maka namacigau tai. Ini, ciddi mi ya kesalahanku ni addepparengnga massu e. Tapi memang mega dosata, tapi aga nasa nabitta. Okko metti pammasena Puang Allah Ta'ala di monro. Iyana tu ampai iri maneng nabi-nabi maddiolo e ma iri, makkeda maja nengka umma alena tona monri, alena tona maponco umuru'na, alena tona macigau'na, alena tona pasalama. Ya makkiro. Itu saking besarnya rahmat Allah untuk kita. Jadi itu Nabi Adam aga napau oko sujudna? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kairo nabaca to? Tapala moga? Tapala iyaro? Istighfarna Nabi Adam iya tu. Ya kong katau makkutana makkeda kega istighfarna Nabi Adam. Iyanaro tapodangi, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tapala mo to? Pekko cara bacai. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Jadi engka tu baca, engka paringerang. Iya ko makkadaki Rabbana, tingerangi Puang Allah Ta'ala. Zalamna, tingerangi asa tasalatta. Anfusana, tilauni Puang Allah Ta'ala naddampengi. Wa illam taghfir lana, tapannessani okkoro, aga kesalahatta. Wa tarhamna, napatilauni namaseki, nalisari pammase. Lanakunanna minal khasirin. Imagampang mo tu bacana. Tapi kenroi tattumpu paringerrangi ri wettu ribacana. Aga ipangolo ri wettu ibacana. Apa namo tu dakkoro e macca to baca Rabbana zalamna anfusana. Coba kata. Jadi itu yang ulama kita dari dulu tu mengajarkan. Ingerang ya tassalam. Itu cara bacanya tadi. Kega wettu na makanja ibaca? Kega wettu? Kang makkeda te sembarang. Iya, sembarang, boleh. Kapan saja ada waktu, silahkan. Tapi engka wettu makanja ladde di saat Allah yang meminta kita. Engka wettu Puang Allah Ta'ala melo, alena metto millauki. Kega wettu? وبالأسحار هم يستغفرون. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro wettu makanja ladde. Kega? 15 menne melona tama subuh. Itu yang disebut dengan waktu sahara. Makanya ya ko manreki okkoro, makadaki makan sahur. Karena makan di waktu sahara, makanya makadaki makan sahur. Jadi itu ko to makan sahur, 10 menne melona subuh. Aja na tatte 2, manre tanga benni mi asenna itu. Ya. Iya tona tu wettu makanja ladde yonro istighfar. Iya naronna ibaca nasaba Puang Allah Ta'ala namillaui. وبالأسحار هم يستغفرون, dan di waktu sahara hendaknya kalian para hamba-hambaku beristighfar. Ya ku Puang Allah Ta'ala millaui pasti natarima. Iya mui ku idi pangoloi belum tentu. Makanya sappa ikega wettu na Puang Allah Ta'ala millauki. Dan Allah pasti menunggu di situ. Makanya sebelum masuk waktu subuh, tabaca niyaro. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Akka siaga, idi mani bawang. Meki baca katellu, makanja sa. Tau tulle paggenna kapitu, makanja pa. Tulle baca ka-40, lebbi pakanjana. Tulle baca 100, makanja pa. Pede mega, pede makanja, iya pa iya ko ciddimi. De na malada ya dennuang, maka namo ciddimi ko tarimai cocok ni, tapi ako ciddi na de ditarima, rugi ki. Yo poko 100, ya aga mana toko 100, na de ga lolos cicemmo. Nggak makiro. Bettuanganna ko to maddempa pao, na cica mi addempara na de nakennai sabara dio pokok ka-100 rempa idi mani bawang. Kan makiro. Makanya ketika kita memohon sampai 100 kali, aga mana na ditarima. Ya makiro. Apalagi ku ipangolo niati lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi baca ro. Makkada, de aku ya wapala iya tu, Ustaz. Ko engka tau de napala iyaro, istighfar e natapake, kai nasuro mi toba to. Istighfar ni, aja nana iyaro, "ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Ko de tapala ya, akkada bani, "أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه." Iyanaro, makkada namu iya tu de to apala, maka mau palampe. Akkada bani, "Astaghfirullahal azim." Iyanaro, istighfar mati iyaro. "Astaghfirullahal azim." Makkadamu itu mabekko to sedding, akkada bani, "Astagfirullah." Iyanaro, "Astagfirullah, astagfirullah." Iya miko de natapala, iyaro mate bawang ni. Apa de na cocok, ipolo de na wadding to makkada, "Astaga, astaga, astaga." De na gangka mani, "Astagfirullah." De na gaga monrinna iyaro. Iya. Kecuali sikir mani, makkada mani, "Allah, Allah." Taniana istighfar. Jadi, itu penting ya. Jadi, idi mani, kata apalah. Tapi, engka istighfar, makanja ladda, pangulunna. Punggawana istighfar. Iyanatu nakkada sayyidul istighfar. Pangulunna. Tapala menemmiro to? "اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وعلى عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Tapalani? Hah? De tapalai. "اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وعلى عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." De tapalai? Manrasa majelis taklim e ko de napalai sayyidul istighfar. Tapala lalu iyaro, Bu. Degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri sininna nabie, sininna nabie. Degaga paddoangeng, sininna nabie ipanoreng maneng paddoangeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nabitta ipanoreng paddoangeng dari semua doa yang diturunkan. Ayat kursi turun, suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, de nengka naterri ibellisi, kecuali sayyidul istighfar, nappai ibellisi terri sampai matanya bengkak, kata Nabi.